Atio kede Voice of Lango. I program ame okela kan obedo program ame jo te lwoŋo ni Voice of Lango Uhuru wa promotion. Uhuru wa promotion. Uhuru wa promotion. Tye oneno ni ka jo celebrating Uhuru, jo nwoŋo ko i akina piny, kit ame jo tye kede, kit ame jo tye awinyo kede program kede, kit a radio tye awot daŋ kede, me tutwal oŋo me rayo feedback ame tye aya i kin piny, kun odwoko daŋ kwene, odwoko i radio. Aye nama abino ni, abino kede radio moro daŋ ame atamo ni ami bot jo, ame tye branded ni Voice of Lango. Ya, tye atimere, jo ame tye adonyo i draw, radio jo tye alanyo gali, jo tye alanyo pik, ento atamo ni ober daŋ pi piny. Doŋ, pi ŋo, myero koŋ apeny nyiŋwa mo tuce daŋ mo? Ko cak i kan en. Pwoyo ba. Ber. Ber, ber, ber. In nyiŋa? Nyelem Thomas. Lem Thomas. Okay. Chel Juventino. Juventino. Yes. Thank you. Mara Vincent. Mara Vincent. Simon Peter Achai. Simon Peter Achai. Olaka Bernard. Odema Julius Peter. Odyek pe gut cik. Odyek Carlo pe gut cik. Owuni James obedo nyiŋa, chairman acel me Anyapo. Owuni James. Evelyn Opii, awer kan. Omoŋe pe muŋo doge ka welo. Omoŋe pe muŋo doge ka welo. Oh. Odoŋo Silvester Baitu. Odoŋo Silvester Baitu. Baitu. Bua Felix Okile. Tim David, chairman LC2. William Ongara, wia omor. Colin Bonye, awer. Bene Patrick. Bene Patrick Okwalo. Okay. Koŋ imia ka nyiŋ otic me Voice of Lango gin abic ame iŋeo? Tye Moi Daniel. Alfonso. Liŋ kakano. Otic me Voice of Lango gin abic ame iŋeo? Oh, orem kede gin, oloka ko. Otic me Voice of Lango abic ame iŋeo? Aŋeo Kabo. Kabo ŋa? Kabo Dennis. Ate ŋeyo DL Okelo. Te doŋ rweny oko. Te rweny oko. Otic me Voice of Lango abic ame iŋeo? Kabo Dennis. Okelo. Okelo ŋa? Okelo Daniel. Dur JP. Then, tuye tu aŋeo gi reto. Pe da atye apoyo duc. Pe itye apoyo. Otic me Voice of Lango abic. Sam Bruno Saliga. Odur JP. Yes. DL Okelo. Peace Bridget Apio. Okabo Dennis. Tumo abic? Oromo abic, akwano akwana. Kede en mo? Dur JP. Okelo DL. Okabo Dennis. Sam Bruno Saliga. Tumo ka. Na bin dako ca orem. Dako ca orem, me? Pio gine. Peace Bridget Apio. Oh, Peace? Peace Bridget Apio. Abic. Man wa lok kabedo ko. In dok imaro dunyo tuko kani. Abic. Ci Okabo me Alebere. Te bedo Dur JP, me Dur JP tye okwoŋo dul. Eka Peace Bridget en tye tutu, tye kunu kono nwoŋo pe aŋeo Peace Bridget. Ate bedo Alega. Alega te bedo Alega nyiŋe ŋa? Amaro winyo ni Alega. Alega keken. Keken gin ka tuco atuca. In ibino ka kare. In ibino ka. Ikono nyiŋ ŋa? Pe gut cik. Pe gut cik. Pe gut cik. Koŋ imia ko nyiŋ otic me Voice of Lango abic ame. Man doŋ wia pe tye iye twal, pien pe amaro winyo radio twal. Pe imaro winyo radio. Tima kica. Okay. Nyiŋa olwoŋo ni Owuni James. Yes, James. Sam Samu. Aliga. Odur JP. Aman te cuŋ kakan koŋ. Omoy? Pe muŋo doge ka welo. An akubo akuba. Nyiŋ otic abic me Voice of Lango. Aloki doŋ akubo me ada ni. Megi a in iŋeo? Tye Odur JB. Ŋa? Odur JB. Okabo. Okabo ŋa? Okabo. Okabo ŋa? Me bat mere. Oh, oh. Piny oballe. Piny oballe oko. Odur JB. Okabo. Aliga. Dako ni yaw. Pe rwatte. Oloko. Oloko. Ŋa okene ame tye ke nyiŋgi ducu? Kabo Dennis. Peace Bridget Apio. Ajwika Elvis. Oh. Alega, Alega. Sam Bruno Saliga. Okelo Dennis. Okelo Dennis. Dennis Okelo. Okay. Yin ero biro biro do. Ero biro, ero kare cuŋ pe mo pe. Atemo atema. Bene Patrick. Tye Okabo. Tye Aliga. Tye Okelo DL. Tye gin acata an dyere akwo. Dok adek. Dok adek. Tye Okabo. Tye tye Loyi dok oko. Tye dano acel.